छत पे सोया था बहनोई, छत पे सोया था बहनोई, मैं तने समझ के सो गई। मुझको राणा जी माफ करना, गलती मारे से हो गई। मुझको राणा जी माफ करना, गलती मारे से हो गई। भाई रे, अणी हाईलैंड री कंडीशन कतरी बढ़िया है यार। यूं सेकंड हैंड देखता तो घणी कंडीशन हुए। रामचंद्र कमे जागा नी हाईलैंड में। कई नवी लावे वण रा आधा पया ही नी दीदा यार वणी है ने, कंडीशन बढ़िया है क्या यार? हाँ? ई प्रभुलाल जी नगे नी आई रहा ने कई यार, वणा कुड़े हाईलैंड उभी ने कई, कतरी दफे फोन करी दो ने। कार्यो ने भी घनश्यामो भी नी आया ने, दाणकिया नी वेगा तो मशीन कतर सालेगा? शेठ बा, राम राम। राम राम प्रभुलाल जी यार, कतरू मोड़ू वई गयो यार। हाईलैंड का 1 घंटो खान वई गयो यार, न्या उभी यार। रे, आपड़े कई या गाम में वणा गोविंद काकासा पमणई थी यार, अणती वणी पमणई गया था, नी तो मु कदी आइन थान ती पहले आई जातो मु। हाँ बा, तो अणी जगह लगाणो के? हाँ, हाँ, जैसे यो बम्बो उबो वेगा नी, बस वणी जगह। बस 11 बजन 15 मिनट रू मुहूर्त है, तो करीबन 15-20 मिनट और वंच्या है, फिर चालू करो थे। ए कार्यो ने दाणकिया नगे नी आई रहा थाने? अरे दाणकिया कणकिया गया यार, अबार आवे थोड़ी घणी देर में। अतरे एक काम करा, थे वणा शांतिलाल जी ने फोन लगाओ, तो पाणी और कन्फर्म कर ला न्याज है कि और दूसरी जगह है, अबार मशीन मंडी कोनी, अतरे और देख ला क्या? यूं करा है नी, और तो एक काम करा के अपने नाना ने मेला, तो यो सल जागा। ओ, फोन लगाई दो यो। वाह, फोन लगाई दा। हाँ शांतिलाल जी। अच्छा, शांतिलाल जी का नाना बोल रहा कई? मु यो कई रो के आपड़े पप्पा कटे। अच्छा, हुत्ता। तो वणान को के यार, ई प्रभुलाल जी कोनी मोवड़िया वारा, वणान न्या आई जावे यार, पाणी देखणू है यार, मशीन आई तो। अरे जगाड़ो, जगाड़ो, जाग जागा। क्या नींद में ती नी जागे भी? जगाड़ो, ने मेलो झट, या हाईलैंड खोटी वई री है। हो, हो। ए यार, हुत्ता यार भी तो शांतिलाल जी ने, मैं कीधु के उठाड़ो यार, तो सोरो के गाबे नी उठेगा भी, फिर बकेगा। मैं कीधु उठाड़ो, उठाड़ो। यो कसो आदमी, भरिया उनारा में हुत्तो, कणकी तम हेड़ा पाड़ी साफ करे, क्यों काम करे के नी? हेड़ा पाड़ी कोनी हो वणार तो। का हेड़ा पाड़ी के लेवन कोनी? वणार तो जमीन ही कोनी। राम राम प्रभुलाल जी। कई हुत्ता था? मैं नाना फोन करियो, तो कई रो हुत्ता देखा ने उठेन गावी। अरे अशु कई कोनी हो, जरा आंख लाग गई थी तो वाह, मैं कीधु वाह, माथू दुखी रू तु म्हारू ने, मने कई लेवा न्या तेड़ायो? अरे आपणे पाणी देखणू है, हाईलैंड खोटी वई री, देखो यहाँ। पाणी देखणू, देख दा नी, अबार देख दा। ला, नारियल अगरबत्ती लिया, ने थोड़ोक सिंदूर लिया, ने एक अंतर री शीशी लिया। अरे, नारियल अगरबत्ती ने सिंदूर तो और मल जागा, ने अंतर री शीशी क्या मलेगा, ने कई जत कर रहा थे? वा साल रेवा दे सिंदूर ने अंतर, खाली नारियल अगरबत्ती लिया, झट जा, मोड़ू वई रू है। मैं तन मोरत दीदू तू नी, वण मोरत रे अंतर्गत वई जाणू सईए काम। हाँ, हाँ, ए नाना। हाँ दाजी। जा, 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 झट दौड़ीन जान वणा संजय रा माती दो, एक नारियल ने अगरबत्ती लिया, पूरो। लाओ, मोटरसाइकिल री साबी दे दो। ए, क्या मोटरसाइकिल ती जागा? पाटी देन जा तू तो, पगे पगे। ए, पगे पगे जागा न मोड़ू वई जागा। मोटरसाइकिल दे। वा ने मोटरसाइकिल ती जाजे ने बके जाजे, ने हेलमेट पेरीन जाजे, ने सीट बेल्ट लगाड़जे। हाँ यार, ने आगे सलाड़ता आवे कोनी हाल तने, सीट बेल्ट लगा दे बाकी। हो, सीट बेल्ट लगा लूंगा ने हेलमेट पेर लूंगा ने आपणे मोजा पेर लूंगा हाथ रा ने पग रा मोजा पेर लूंगा ने सब वणी हिसाब ती जाऊंगा की। वाह, जा, जा, वाता मत फेंक, पया तो है के? आपणू खातू साले वां। वाह रे बेटू, खाता सलाड़ दूंगा, जा। ऊ नारियल अगरबत्ती लावे अतरे आपणे वाता करा। हाँ, हाँ। ई ये कई शेठ बा मशीन रा? हाँ, ई जे। राम राम बा। हाँ, राम राम। था वाता करो, शेठ बा। शेठ बा, थान तो मालूम ज वेगा, घणा हात गाम में मु कतरो प्रसिद्ध हूँ। अशो होल नी गयो, जणी में आपणे पाणी नी लिकरियो वे। मु जहाँ तक पाणी नी देखू नी, होल में न कूड़ा में, वहाँ तक लोका मशीना न चलाड़े। जैसे थाने मशीन री बुकिंग चाले नी, जो मारे बुकिंग चाले उनारा में न काती महीने। काती महीने कौन होल देवाड़ू यार? अरे मान्या लोग देवाड़े, कई है वे वणार कई उनारा में थोड़ू दूसरू काम कर ले भी, तल वाई दे ने हेड़ा पाड़ी साफ करे, अणी वाते मान्या काती महीने सलाड़ दे। लेकिन आज तक मैं जतरा ही होल में पाणी देखियो नी, सब में बम्बाट पाणी है। कशो ही होल फ्लॉप नी वयो। अच्छा, वो तो अबार नके पड़ी जागा। हाँ, देख दो ते तो। लो, या नारेल अगरबत्ती। ला दे ना, बाजू वई जा। हाँ? कई शेठ बा, 650 फीट वणती आगे थारी मशीन चाले ज नी गा, देख लीजा भले तू। हाँ, वो तो देखी जा। देखी जा नी, पाणी अतरू लिकरेगा, थारी मशीन ने बाजू करनू पड़ेगा, अतरू पाणी लिकरेगा। वाह वाह, मारा दाणक्या आई गया ना, अब मशीन चालू करा। हाँ हाँ सेठ बा यार, करो चालू ने, अपने पाणी हाउ लिकरी जावे, त्या कामना करो भगवान ती। अरे पाणी तो लिकरनू रे हमटू, पाणी कण देखियो, शांतिलाल, हात गाम में नाम चाले आपड़ू। दर्शकों, वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक करजो अने चैनल ने सब्सक्राइब करजो अने अणा प्रभुलाल जी रे पाणी हमटू लिकरे अणी होल में, अशी कामना करजो। हाँ। हाँ, नी तो होल फ्लॉप वई गयो है नी, तो मन दूसरो देवाड़नो पड़ेगा।